Mayni jilataw akankarak, hermano Fernando Surco Calle, jupax provincia Camacho tuqitarak, jupar katuqt'añan. Hermano Fernando, kamisaki, arumt'asiñani, buenas tardes. Jallalla, hermano. Jallalla, wali purt'antax. Qunt'asim, hermano. Ajá. Jumatakis ukhamarak, hermano Fernando. Ajá, kunjamakiskis provincia Camacho? Jisa, kullakita, purt'anirak suna. Micrófono apkatt'asiña. Nayaxa, jichhürunaka llumpaqa phaxsisa pasxixay, ukata lapaka phaxsinkaraksan jichhaxa. Ajá. Ukata sataqa, taqi chiqana sataña qalltarakixa, ispallanaka taqi, jiwasanxa uñt'atächixay, kunaymana waljakas sapxis 3000 variedades, ukhu utjkasas palta, ukhamächi jiwasan ukhaniw. Facilxa tukuntañjakit, jank'ak tukuntañjakitix, sino que apenas, wali ch'amarakipis satañaxa manq'añ uñt'añasax, kullaka Carla, ukata. Chiqa tukt'antu nayrix, ukat qhipax jichhaw qalltaskarak, jichhaw chikankas, yaqhipa tukurakiw, yaqhipa recipientenak jutarakiw, ukanakaxa swastatarak, swasta qalltaskarak, ukatasqa sapürani rut'asiñas utjiti. Edadankamakïxaptakampun, janixay waynawirixa chhaqataxiwa, tawaqitanakasa, waynitunakasa, jani jaya markanakarakis sarxapacha kullakanaka, ukhama, kullaka Carla, ukhama jilata, aka jach'a especialista técniconaka, akan jiwas compañeros, ukhama askina waliki, ukata ukhamakiw kullaka, ukat purt'anay jichhaxa, aka Radio San Gabriel jutiristxay, sapakut nayjanin jutkatan, jaya jan utjarikti ukata. Janipi jank'asatañ, janixay pachaxa jan wakt'askchiti, uka pachaxa. Ukhama. Kuninxa yänak kunanaksa lurañakipunïchi jiwasan ukata. Sintiwa aliqaw kunar Perú ajat kawksa radionakat jaqunta ist'asinxa jan walinakjamakiw ist'asinxa, uka ñäkiti elección fiesta jak'achis ukanakat, ukanak wal parlakipapxi kuna. Jutkarakpi nayrüruwa aka David Mamani Quispe Comboque, jayukxa q'ala kasimpisa qurumnaqasipxi q'alapuni ukat. Ukanxa amuyxta edadankamakirakisa, janipuni mä wayna tawaqunak utjit, q'ala edadankamaki, kawkhinkxarakpachas waynanakas, tawaqunakas kawkhankxarakpachas. Jaya markat sarxapach kunjamäxarakpachas, ukat waljamaris taqi chiqan aynaqax colegio utjarakis, ukat kunatsan utj waynanakaxa. Apenas mä qawqha jalantaki utjixa, waynatsa tawaqunakat. Jilïrkamakipunichix, edadankamakipunix, nanakaki q'al gasitaypuniw qurumnaqasipkas. Jay ukhamachixa wal amtasiñjamachi, kullaka Carla, ku Radio San Gabriel antiku palt'ir jutasktaxay, ukat kunanakay wali amuyunak utjchi, ukat sikt'asi wali, kullaka Carla. Waliki, waliki, hermano Fernando, purt'antax, ukhamax yaqhipachanaka waynanakax tawaqunakasa aka marka tuqinakaruk inak sarxapxaraksa, jan uka anqäx markanakaruk yaqhipanak uñch'ukxapxarakchi, janipin patan qhipaqtañax utjarakchiti, inas mä juk'it políticas del gobierno uka jani mä emprendimiento utjañapatakis ch'amanchat utjchiti, yaqhipachax wali llakisiñjamakiwa, provincias tuqinakanx uraqix utjaski, kun achuq achuqanak achuqt'ayañatakis, yaqhipachax kun juyphis juyphsuwax, chhijchhix chhijchhuwax, sequías utjawax, janiw ukatakix wakicht'atäktantix, hermano Fernando. Chhijchhix jutix ukax janiw wakicht'atäktantix, no hay una prevención. Janirakiw juyphis jutkix ukax mä prevención utjkiti, ukatxa cambios climatológicos satay ukaxampi, ukatxa akatjamat yaqhipachax utjawayxi incendionakas yaqha junt'u markanakana, ukat yaqhipachanakax akhamata wañapachanakas sequíanakas utjawayxi, janiw mä prevención ukax utjkitix, pero yaqha anqäx markanakan jilanak kullakanak utjaraki uka autoridades políticas del gobierno wakicht'atay uka enfrentañatakix, pero Bolivia markasanx janiw ukhamarjamax wakicht'atäktantixa, inas mä juk'it qullqipin wali pisïxchi Bolivia markasan, ukat jan uka yanapanakas, apoyonakas utjchiti, jan ukax mä conciencia personal ukas utjchiti, llakisiñjamakiw, hermano Fernando. Jisa, kullaka Carla. Ukhamapï mä lup'iwin jiwasanxa, chuymanakasaru uka jiwasan memorianaksaru jikxatasixa, jiwasax kikipay muntanxa. Janixay jiwasanxa kuna ningún avancesani utjkiti aka Bolivia markanxa. Nayra jilasanaka ancestralmente Qullasuyu markanxa wali suma sarnaqapï utjatayna, pero aka Bolivianampixa janixay utjchita, jupanakax mä dependientekixi anchhitaxa, kusañan, trípticamente, triadankaki jupanakax, uka pirámide egipcio jupanakax, kimsa q'achi, mä q'achi, pä q'achi, kimsa q'achi, jay ukaraki jupanakaxa, uka dependencianakaparaki jupanakax wali mayormente yäqatax jupanakax yäqapxarakixa. Ukat jiwasayarin janiw ukhamäkchi, jiwasanxa cuatrilogíachixi pusi k'uchu, pusi q'achi, kuwa chixi chakana, quri chakana, qullqi chakana, igualitario, socialismo cósmico, científico, dialéctico, kunaka q'alpach, ukat ukhamarus wiphalasaxa, jay ukarakichi jiwasa pusi k'uchu, pusi q'achi jiwasanxa, igualitario, igual vivir, igual vestirse, igual comer, igual la vida, jay ukachi jiwasan ukat. Janiw, ukanaka q'al desconocxapxi ukarux, q'al además ukat q'ala deshumanizatäxaraktanwa, aka boliviano sutimpix importadochi boliviano, uka Simón Bolívar aka Venezuelani jayat markat jutirichi uka, mas jichhürnakax istaskaraktanwa, no sé, chinonakarjamakiwa candidato churañ munapxi, Chuy, Chuy ukax, Chuy, chinopacha ukax, ukax extranjeronakax Coreano. candidato sarañ munxaraki, kullaka Carla. Pero entonces, jay ukay jiwasaxa, mä wakitxa q'ala qhiparanta jani qhatksnat jiwasanxa. Jiwasan, por ejemplo, aka jiwasanxa calendario cósmico sin yaqhachi jiwasan calendario aymarasax, ukat jupanakan calendarionakapaxa Bristol, almanaque gregoriano calendariopa. Pero jiwasayarinsti, más allá de los 5000 años, más allá de los 7000 años jayanktan jiwasa, janiw jichhak 2024 ukhanktanti, kullaka. Entonces, uka q'ala, jupanakan yän, usos y costumbrenakapa khay Europata ukat ukhama, kullaka, jiwasanxa mä wakita análisis, analíticamente ukaxa wali suma amuyunka jiwasaxa, mä científicamente estudio, jichhürnakax, no sé, parlapxaraki yaqha forma jichhaxa, Einstein munax, por ejemplo, jupanakax, uka autonomía sas. Janiw autonomiaxa, jilanaka kullakanaka. Janiw igual, aquí distinto, diferente autonomía, que cuanto filosofía es muy distinto, historia es muy distinto. Ukat jiwasasti jupanakan apnaqasisnasti. Autonomía q'arakratiku yaqhawa, autonomía milenario originario yaqhawa, jilanaka. Janikuch pantjaskiñan, jilanaka kullakanaka. Por entonces, autodeterminativo yaqha jiwasanxa. Jupanakan autodeterminativo asesinar, hacer empobrecer, q'al dividir, entregar, q'al jiwasan yänaka, recursosanaka, uka jupanakanxa, uka jupanakanxa, kunjatak nivelasiñan, janixa qhispiyasiñan utjkitix, jani taqpach presidentenakam, janixa nivelasiksanta, jilanaka kullakanaka. En cuanto religionas, jani nivelatäktan jiwasan, jiwasan religionasax, jan yäqa desconocida, deshumanizacionanktan jiwasax, jilanaka kullakanaka. Ukatpï jichhürnakan jiwasanxa, yaqha contrabandeat ukakas religionampiskarakiktan jiwasa, jani chiqasipan kap'untanti, jilanaka kullaka. Mayormente jupanakan parlañapa, ukhamapuni parlaski, uruy arma jupanaka parlaski anchita. Jan uka, janixay paraisón jikxatakchisuta, janix jiwasataki jant'akus ch'ijmasktaspati, sistu chiqapankaspa ukhax. Jupanaka ukatay, jilanaka kullakanaka, qawqhasas parlapxi jupanaka, jani igualatan. Igualatan asa, janchitsa con negrospas, mulatospas, janq'us igual aquí. Janiw ukhamäkit, jilanaka kullakanak, q'ala discriminatätanwa. Q'alakar jiwas marka, markachir jiwasataka Qullasuyu marka desconocida, deshumanizada q'al. Janiw jay, jilanaka kullakanak, jupanakankakchixay paraisoxa, jupanakanki racismonakach jupanaka. Entonces, janipuni suma jiwasataki favorablemente utjkirasut. Kunatarik yänakasasti q'alpach jiwasansti, canasta familiar q'al jilanqis, jilanaka. Kunatarik ukat jiwasan qurinakas yänakasasti anqatax contrabandka mistsuskis, jilanaka kullakanaka. Ukay sikt'asiñan ukat chi, jupanakas chi independenciaxa chi kunatarik chis munkir jan munkir qunqurisisipkis anqa markatx uñtatkamak, jilanaka kullakanaka. Janiw walikit, jilata kullakanak, Carla kullaka. Janiw walikit chiqpachansa aka inasa nirja, achachila awichanakasaru, época colonialismo tuqin mantantanawaychi, ukax aka yaqha religión ukar p'iqin uchantawaystu, ukaruki uñtawayxaraktan, pero chiqpach sarawisax janiw ukakatayintixa, yaqhawi Pachamamasaru, Inti tataru, pacha wak'anakasaru, ukatanay jiwasanakan saräwinakasax. Kunapachatix uka español jaqinakax uchantanwastu, a ver, aka jaqinakax janirakis amuyasirjamakni, ullix qillqañchatkitixa, sasin uka religión, uka, ukarus q'uchupan, sasin uka santonaka, virgencitanaka, ukanak uchantanawayapxistu, pero con todo el respeto que se merecen a cada jila kullaka, jistanwa, creencias, fe, ukanakanïtan, pero ukhamaw chiqpach saräwin historia taypin, jilanaka kullakanak, qillqant'ata. Ukat yaqhipacha inas sapxarakstan, Biblia qillqatax kipkakirakis akürunakan mä pasis mäkipaskixa, jisa ukhampi niskipï, uka tuqit uñjat'araktan jiwasanakax, jilanaka kullakanak, uka Biblia qillqatanakaxa, uka jach'a empresas transnacionales tuqinakan qillqatay, ukar uñtayatay, jall ukar jiwasan creencia uchañasataki, ukhamar mundox tukjañataki, jiwasanakar tukjapxañanakasataki, jupanakax aka uraqinak katuntapxañanakapataki. Jall ukatjamaw ukat sarantasktan, jichhaxa, hermano Fernando, recursos naturales jumanakax jumax qhanañcht'asktayax, recursos naturales, waljaw utjapxistu, somos campeones y pioneros para los exportadores de nuestros recursos naturales. Pero, ¿qué hacemos? Uka recursonakasat kuns lurtan, jani kuns lurktantixa. Walispay uka ch'iyar khusu hidrocarburos tuqinakat lursna, yanaka, taqikuna, hasta isinaksa. Uka ch'iyar khusunakatpï lurapxi anqax markanakan jilanaka kullakanak. Uka pachpakwa akar kutjtayan, aka seda mediasanak jiwasanak uñstan, aka polleranaka sedanak wali laylunanaka utjampi, ukanakaxa, ukaxa, taqpacha, uka hidrocarburokamakiw. Ukatpï, akax ninaru makhatta, ukax ratuki nakhantañ muntamampi, uka ninaru janaki qhatata, ukax naktaki, ukanakat lurataya. Pero nosotros, ¿por qué no podemos hacer Bolivia markasan saraktay? Ukat, uka jiskt'ataxa, educación taypit wali aynacht'atätan, janiw prepart'atäktant mä fábricas ukanak utjañapatak Bolivia markasan. Jisk'a lalatpach, wawanakatpach preparación utjañapa, fábricanak utjañapataki, empresas, fábricas, institución, políticas del gobierno, uka tuqir ch'amañchañap, yaqha marka tuqinakanjam, yaqha marka tuqinakan, jisk'a pä maran kimsa maran wawanakaxa, ña kumptxi sartxi ukaxa, ña lurkirpachakipxi taqikunas. Bolivia markasansti hasta amparat manq'asktan, ukanakan askïkarakta, hermano Fernando. Ukhamawa kullaka Carla, jilata especialistas técnicos, ukhamawa. Jiwasanxa, por ejemplo, chhurnakax wal qhananiyapxix ninan phichantatanak, ninan phichantata. Jiwaskas thaqinakarki arknaqaski, jiwaskas thaqinakarki inasa policianakampis qatatnaqayaskuchaxa. Pero jilanaka kullakanaka taqpacha, aka kullasuy markankirinakjama, aka Bolivia importadonakjama, mediaticonakjama, jilanaka kullakanaka. Es que jupanakaxay juchanïchixa, presidente gubernamentalnaka aski yatiskixa, pero jupanakay encubridornakay, imt'asipxan arsuy munapkitixa. Uka wakirunakax, uka empresa privadanaka, anqax markankirinakachixay, ukanakaya, ukanakay jupanakataki janixi import chhitix kunas kawkisa. Jay ukay jupanakaxa, jilanaka, kullakanaka, ukatxa, kunanakas ukan q'allanakasa pierdentan jilanaka, kullakanaka. Uka uywa animalanakax q'al jakapach, jakapach, kun t'aqhirsiski nakharat, q'al chhixchirat ukanakax, jani jupanakax wali juchararkut, yusa utj, yusa utj, kawkhankarat yusapasti. Janixay ukax, ukat yaqhipax, ukat tata kuraytu, yusax ukhama muni. Kamisara ukhamani jilanak kullakanaka, jani uka walikiti, sin embargo, jupanakaxa, q'alpach nakhantixa, piedras preciosas, semipreciosas, tierras preciosas, semipreciosas, insectos preciosos, semipreciosas, reptiles preciosos, semipreciosas, animales preciosos, semipreciosas, pastos preciosos, semipreciosas, plantas semipreciosas, ukanaka q'al nakharay jilanaka, jathanakasti, simillanakasti q'al, ukanaka q'al nakharata jilanaka, qawqha jaya mar patak, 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 waranq, waranq maranakat chakutayñani, jupanaka facilaki waka mirañtak, pastuni mirañtak, además, kut jiwasar mä invasión lurañtak, kay mercenarionakax avionanakat facilki willaqasinispa, ukatxa paracaidistanaka, jan uka quqanaka, chak, warak, colgantasispa, jani sumaxaspa, uka amuyunipxi jupanakax, además, jupanakax, jichhaxa, sasa, fiscalizar sasas parlantapxi, fiscalizampixa, fiscalizacionampi jupanakax jichhaxa, uraqixa as indranakjama katusxani, indra ukhamar katusixa, ukhama jichhaxa, menonitanaka kamisaka ruta kisu qallunakam ch'iqi, tortanakam jisk'at jisk'at qallin jupanaka aljasiñ munix, ukay, jay ukay jupanaka empresa privadanaka amtix jupanaka q'aranak kaysa racismonaka jaya markat, uka amuyunanakapachix amtix jilanaka kullakanaka. Jay ukhamay amuyasipxañäni jilanaka kullakanaka, ukatitix janiy jiwasaxa, ukhamar yana, saralli rakit jiwasaxa, jichhürunakaxa, aymar jilanakatsa, uka presidente llipkatatanaka, q'al llipkatatanaka jarakisa, janit amuyasipach, janiriksa independencia mantenisipkitixa, jilanaka. Razonay, aka, concertasaka, David Mamani Quispixsix, janiy qullqi utjkit, janiy qullqi saskapun, janiy municipionakan, janiy, no hay inversiones, no hay plata. Jani, no hay presupuesto. Sirkamakïchis taqi chiqan seguramente. Inas mä qawqhas municipio sumarik apnaqaskarakchikutsa. Manu q'al, uka manusti, ukas manusti, jichhaxa, mayt'asiñankut, qunqur kaynicha munkisan, Universidad de UPEAn sasiki, es pueblo de, entonces, pide, entonces, kutsa, nunca de rodillas, ese es para el pueblo, en sí para sí, saja, ese, kut. Jichhaxani universidad juchanïkit, si gobernantenaka juchanï, ukayri qunquris munkisan, mun qunqursani, propia independencia. Kunatakirakit agostonakan, viva la independencia, viva la independencia. Kun uk raxchisipus, jani kun palabras, kawkharik independencia, kunakas independencia, jupa intirikismkamaki, quri yänakasaspa, sapürunxa 20 toneladas sarchi anqa markar contrabando kurakasti. Kawkharik auto fabricanakasasti. Kawkharik auto avión fabricasanakasti. Kawkhankarak tren fabrican, kunayman autonak fabrican anchata. Ukaxa Central Obrero Boliviano utjañukax. Generañapacha. Kunrakis parlapxis jilanakaku. Alaq teoría, alaq awlaraku, parlanchinismuki, alaq fantasmamuki, ch'amak pachankasapki jilana, jiwasa qhana pachankañäni, piwkat jiwxañäni na ch'amak pachankañäni. Janixa espíritu aldo kawkha jayar sarkiti, ku cementir patxatki mistini, jay ukhamsi quqa mamax, qhanasa aclaraski, un arbusto, después de una semana mistsutin mä arbusto, quqa mama satacha. Jay ukhamay jilanaka kullakanaka. Por entonces, ukhaman jiwasa amuyt'añasax jiwasa jilanaka kullaka. Chaqa, janixa jichhax kuna, kawkhanar trabajo fabricanaka utjist. Kuna fabricaris utjist. Seguramente akan kawkhas industrialización, industrialización parlaski, jani uka phuqatakit, chiqapankit uka, sallqa arun, politikirian arupay jilanaka kullakanaka. Jiwasan jatur jaqi purix wali jacharaski, jan manq'at manq'at sarnaqaski jilanaka kullakanaksax. Pobrenakasax jilanaka, taqpach 36 nacionalidades sarnaqaski, pero ukat janit amtaskani, anqa markaxat primero jupanakax, ukanakaytu taq utjan, ukanakaytu kunayman ukanakay utjan, cha ukhataq jupanakax, jani sintkisitix, pachparu tanquinakan, gasolinan, disilanakan jupanakaxa, na kunat yatukat estafeta, estafetaru nombrasipxir na, guardias sarirituka, generalnakan, coronelnakan utanakaparu, tanquinakat jupanakax, jani pilatjam warst'asi, jiwasan chofercitosanakayri, chofercito de buena suerte siritukat, pina milagros son ustedes, sasaw siritukat, chaqa, jupanaka mä 5 litros, 10 litros, ukham alt'asi, mayunam qamaski, ukas kuna valer jilanak kullakanaka. Ukhama, wali llaki purinakatakix, kullaka Carla. Ukhama hermano Fernando, yaqhipachax wali llakisiñjamakiw, aka qhip qhipa urunakan khamat, taqi kunirxattatawas utjawaxatapata, pero autoridades políticas uksankirinakax hermano Fernando, políticarukiw wali, siglat nuwasisiñanipkiw, anchhit pachana, inas jaqikpun amnaqapchi jupanakax, maynix nax sarapiniw candidatur siw, maynix nayax sarañ munaraktwa siw, MAS-IPSP tuqit juchikiñan, jichhax bloqueos ukanakamp puriwayapxarak. Khitis yanqhachat uñjastan, markachirinaka. Markachirinakaw yanqhachat uñjasiptana, khitinakatix sapür manq'ir umiripktana, khitinakas emprendimiento ukanakamp sarant'at utjaway hermano Fernando, ukanakaw jan yänak jaskinjam lurañ puedipkaniti, porque pérdidas millonarias ukaw sapürun utji, bloqueonaka, takist'antawinaka ukaxa, utji ukhax makiparak jilanaka kullakanaka. Jall ukhamakiw akham Bolivia markasan makipaski, akax anchhitaxa sasktanwa, khaysa departamento de Cochabamba tuqin wali takist'antawinakaw utjawayi. Janiw makipiyañ munapkiti, awtunak, khursat ni aksata, ukhamakipan. Kunatsa akatak takist'antawinaka utjaway, mä orden, akax sañan ukaw mistsuway, gobierno central taypit, tata Evo Morales jupax janiw anqax markanakar mistkaspat. Sasin ukampix kamsañs munapxarak, jupanaka yaqha amtapxampi, katuntañ munapxi, ukataw ukhamat mä orden apsuwayapxi sasin, janiw mistkaspati, Bolivia markatx Evo Morales, jupax jall ukhamat, ukataw aka bloqueos takist'antawinakampix mantantawayapxi. Sigla nuwasiñana, maysa tuqit, maysa tuqit ukhamarak, sin pensar de la población, cómo estamos realmente económicamente en nuestro país. Wali llakisiñjamaw, jichha akham bloqueonak utjawayani, takist'antawinaka, peor taqikunas irxattawayani, porque lamentablemente departamento de La Paz somos consumidores, ukaw wali llakisiñjama. Santa Cruz markat apanipx aychanak uk manq'iritan. Cochabamba markat apanipx uk manq'iritan. Janiw yaqhipachaxa utjistuti mä propio aksa tuqin. Kunatim mercados qhatu tuqinakan q'alapin pisiqtaway aycha tuqitxa, astapini jachañan uñjastan, qawqhampis aychampipini kunas phayt'asita aka marka tuqinakan, walt'atachixay aka El Alto markan jakastan, Chukiyawu manqha markansa, provincias tuqinakan inas jiwasax mä wallpich, akax k'anwas thiqt'asitach, wank'us kharsutach. Pero marka tuqinakan sapürun irnaqäwimpikiw jakasita, qullqiniki ukakiw sum jaki, jan qullqinikux pisin jakasikipun, hermano Fernando. Ukhama kullaka Carla, jilata especialistas técnicos, ukhampi, jay ukhama jilata kullakanaka, taqpach aka Altonki jilanaka, manqha uyaran Chuqiyapu markankirinakhama, khuykata akata, jilanaka kullakanaka. Aransaya akapacha, urinsaya altopacha, jay ukhamachixay jiwasaxnu, janixay jiwasaxa, atis atiyastanxa horizontal. Gentil awichisna, achilsna, atitacha jiwasanxa, en forma vertical. Ay, ukatxa jiwasaxa, kuna chhuqkatañänisa, ukaxa q'alp'usuntaystu, uñjasixay. Uraqma pamparax horizontalmente atintayastan, janixa khitis kawkis thaqhata, chhuqhata, jani apuestas uñtasiña. Jay uka científicamente, jilanaka kullakanaka. Y por eso, jiwachhurnakanxa, parlapxi derechos humanos, kuna derechos humanos parlapxi, kawkhan derecho jiwasan, yänakasax derecho niytanwa, kuna jaqirkam q'al intrigkatapxi. Jiwasan janit aymaräktan, janit jiwasan derechoniktan, jilanaka kullakanaka, los 36 naciones, nacionitarios ukaxa, janit derecho utjki, jilanaka kullaka, qhichwa jilatanakas q'al sufrimiento taqi chiqanakan. Jiwasan yänakasaxa, jupanakakit derechoni, politiqueronakati, politiqueronaka tukusi, q'al tukusi, ukanaka tukjañtakit, chinunakar siq'al, ukanaka, Hochschild Aramayka, Patiño Aramayka, mina cernidor, q'al siras tukusi, kipkakarikit cha tukusi, Illimani, Illampu ukhamarikit na uñjir sarsqa Illampunaka, qurix wali suma qurinaka utji, jilanaka. Mina Totoral ukanakax. Jay ukhamay, jilanaka kullakanaka. Por eso, kutisa, yatiyäwinakansti, universidadnakansti, colegionakansti, escuelanakansti. Jupanakan parli, yaqhipax parli, wali país, no sé, Singapur kun wali avanza. Está bien, avanzata utjpachax, pero jiwasan ni avanzata jikxatañspa, no te. Chinunaka avanzata, utji chinunaka, jisk'a wawanaka, ukaxa fabrica, autitonakas fabrica. Kuna k'usillunakas fabrica. Kunanakas aka televisionnakas fabrica, uka wawanaka wali munatay. Ukar uñatatatapxi. Jiwasan sakansa, kuna lagarto qallunaka jisk'a jararan qallkamaki utjastan jiwasanaka thanixi kunanaktan. Uka jani mä yuqallwas pirksnati, mä imilluwas pirksnati, taqpach suma manq'at umtat ist'ataspa uka, jilanak kullakanaka. Pero yaqha markarkamak, kuna waliraka gobiernosanakas, jilanak kullaka, simplemente gobiernos electoralistas, pasanakismos, politiqueros, ukakiris utjstu, jilanak kullakanaka. Jay ukhamay kat, kunta yuqalluwanak jiwasas, akankañapas yuqalluwax, wali kustu, qurjama kustu, imilluwas qurjama kustu jiwasan, falstu jay, wali jach'a profesionalnaka falstu jiwasan, kunay munawa. Pero jaya markarkamakiw, cuando sarantaskariya markat, ukatsipan uka, jiwasan wali yatxatatanakas, universidadnakas, q'ala lavaje cerebral, lixwi jarsut amantatanakas utjstu, jilanakunaka, profesionalnakaxa. Ukhamaw, malla curricular universitaria tuqis sapaqata autónomo ukhamachixayampi, ukhamarkama uñakipt'añas wakisirakispan con el objetivo de emprender, saraktan empresarios ukhamapxañanakasataki, askinjam sartapxañanakasataki, yaqhip pachanakax janikipi ukhamat sartat utjawaykitix, jilanaka kullakanak. Ukat mayni yatichiri saskan yaqha wakichäwinampi. Nosotros, lamentablemente, los estudiantes o los de las unidades educativas fiscales, estamos aprendiendo para ser gobernados, siyampi. Kamsanchu, kamsañ munapxistuxa, uka jiwasanakanxa, amnaqaskikistaniw, jallukamp yatichäwimp uchantatätan, sapxiw. Ukaw janaskïkiti, aka unidades educativas tuqinakan, turkañax wakisispa ley Avelino Siñani, akaxa, sañan kawkhantix aka, jupanakax jilpachax magisterios, jupanakas mayt'awapxarakiw pasirurnakanampi, turkatañapaw sasin. Ukatx yaqhipa unidades educativas, akax particulares tuqinakasti, están aprendiendo para ser gobernantes. Kamsanchu kamsixa, amnaqañatakiw jupanakax sartayapxi. Pero jiwasanakax kamachinakaxa, uñt'ayatakipï, estamos siendo enseñados para ser gobernados. Wal lup'iyawrakit uka aruxampi, ukhamax educación taypin Bolivia markasan aynacht'atakipunïtanti, q'aranakax amnaqaskakipunistaniti, anqax markanakan kunja aski educación ukampi sarantat utji, ukanakat nayraqatar sartäwinakaw utji yaqha anqax markanakan. Pero Bolivia markasan janiw ukhamäkitixa. Entonces, hay que cambiar desde el raíz. Manqhatpach turkapxañanakasa, jisk'a lalanakasa, ukhama yatichäwinakar jichhuntawapxañanakapataki, ukhakipiniw nayraqatar Bolivia markasax sartan. Pero kunjamaktanti ukhaxa, anchhitaxa, ukhamakipiniñäniw, jilanaka kullakanak. Autoridades políticas del gobierno utjki jupanakasa, hasta taqikiw uñjaraktanwa, cada quien tienen sus intereses personales, jilanaka kullakanak. Mä alcaldex mantixa, gestionax tukt'ayawaxchixay, después, ¿qué me importa?, sawayapxi. Gobernador mantiwa, gestionax tukt'ayawaxchixay, qawqha qullq q'ipsusapchi, maynis, maynis, ¿qué me importa?, sawayapxi. Gobierno central taypinkirinakas ukhama, mi gestión voy a terminar, después, ¿qué me importa? Intereses personales. Pero no tienen un gestanwa, unos proyectos de largo plazo. Akat 50 maran, akat 40, o a 100 años, kunankañanis, wawanakasan wawanakapasax kawkhan sakapxan, kunat sakapxan, ukwa jan lup'ipkit. Pero anqax markanakan, hermano Fernando, gobernantes jupanakax kunjamankapxarakis. Akax proyectos de largo plazo, uk uñt'apxi. Akat 50 mararux China markax kunjamankañanis. Jall ukhamarjam wakicht'atäpxi, hermano Fernando. Pero Bolivia markasanx, lamentablemente, janiw uka thakirux sarxarkaraktantix. Jisa, Carla. Ukata, hermano, kullaka Carla. Porque jall ukatpï amayasiñax jilanaka, kullakanaka, taqpacha markachirinakjama. Parlasipkarakisa curriculum sataxa. Profesornakaxat parliku, la malla curricular. Malla curricular sataxa. Curricular. Sapa mar jayst'apxaraki. Uka ispikatuñax curricularay. Ukat ispix q'ala, ukarux q'al, ch'us q'al, katxi q'al, waljat, waljatay, arwat, arwat waysxapxi. Jay ukhamat trampax wakichapxi jilanaka kullakanaka, jiwasa ukarkama q'al kayirixtan jichha, políticamente uka decretonakas ukham luratkamakïchixay, jay uka jupanakan autonomianakapaxa. Kamisas mä curricular sataxa, kusikus llika, kusikus llika q'al chhichhillankanaka kunaymas thaparaku tisi tisi jalkata q'al, ukarux hasta, como satas uka jach'a animal, wila ch'umura animal, uka kusi kusi jach'umustasku q'al, inruskantxix, llikar qatatkat'asxix. Uka malla curricularakiwa. Uka trampa jiwasatakix wakichapxi gobiernonakax. Pero gobierno socialismonakan kunawsarak utjis manifestacionas, kunawsarak bloqueos utjis, jani utjkiti. Ukat jupanakax parli, hasta, ukax hasta jani comunismo, comunismo, hasta jani walikit parlapxi ukat. Kunashka, kuna, uksaxata, jach'a chutanakas parlaxis, kun sapxis ukarux hasta. Es una basura, basura, parlapxi. Jani ukhamäkit jilanaka, jupanakay basuranakaxa. Ukat jan aka markaxa, Bolivia markan jan adelantkiti, ni kawksarus. Mä ch'amak pachankaskarakiki, jani chiqasipankiti, ukatay q'al intriguismo, q'al aljantawinak utjixa, Melgarejo jichhakamasti. Melgarejo uka, janq'u caballero uka, silluk ch'aki waxt'amax, silluk milimétricamente jiyataxti 400 kilómetros. Jani walixit, jay ukham sallqi astan kullaka Carla, jilanaka. Ukhamaw. Hermano Fernando, akharanakan kump'anata, hermano. Muy bien. Sí. Ukhama kullaka Carla, waliki, hermano. Waliki, waliki, hermanito, waliki. Sí, hermanaka, waliki mas katjasipta, Gracias, hermano. Waliki, hermano.